មកពី California។ Nar aơ lah ueh mâu nchai clip đŏng. Lah ueh ma kôranh nơm nti Li Ham, n'hanh ma kôranh nơm nti Kru Uyên Hiên, n'hanh ma Lu Kru Min Roi. អរគុណលោកគ្រូចេក។ Tay đŏng, jêh rnăk sa Thiê n'hanh ma sai păng. អរគុណអ្នកគ្រូគុនធា and sai păng. Sai păng. Maak ngăn ngên hên. Hên mâu geh chăp ndơ ăn kri, ñu bu hên maak ngăn tât kri ta. Hên maak ngăn hôm kơ lah ôh jêng nau hĭk rhăl tât ma ngih Brah Ndu hên ta Charlotte. Jêh ri dăn khân ih mbơh sơm âk lơn đŏng. បងប្អូន។ ហ្នឹងហើយ បាទ oh nô tâm phung khân păng mra sĭt, ba sĭt nar ngoai. Jêh ri ba sĭt Việt Nam nar bar. សម្រាប់បងប្អូន។ Ba kôranh nơm nti. ហើយនិងបងប្អូនវៀតណាមទៅវិញថ្ងៃទី sĭt khay 7. Lu Kru Nhênh Roi sĭt khay 7. Jêh n'hanh ma Lu Kru Thiê. ធា ur păng ប្រពន្ធគាត់ទៅថ្ងៃខែ 7 ដែរ។ Lah ueh ma Kôranh Brah hên ngên, chah ndu phung ndrel kơt nây. Jêng nơm phung gân kan hên kah gĭt mbơh sơm âk ma khân păng. Gâp đa ranh hơi. អស់គ្នា ខ្ញុំចាស់ ranh. Puăn ơi sau. ខ្ញុំមានចៅ Puăn ơi sau, gâp prao ơi kon. ខ្ញុំមានកូនប្រាំមួយ ơi âk ngăn. Gâp msrôi. Mâu gĭt ngơi English. Gâp msrôi lah oh nô kon wa. ទោះបីខ្ញុំអត់ចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសក៏ដោយ ប៉ុន្តែ lĕ nau nau kon sia ma Kôranh Brah. នៅទីនេះឲ្យបាននៅជាប់ជាមួយនឹងព្រះ។ Gâp kơl khân ih. Lah khân ih lăp geh he kăp dal rnăk sa Thiê, tơ lah geh program, ŭch hăn tay tao, hên ăt maak đŏng. បាទ គ្រួសារលោកគ្រូសុធាចង់មកពេលក្រោយ ពួកយើងក៏សប្បាយចិត្តនឹងស្វាគមន៍។ Lah kơt Lu Kru Chu Kong ŭch hăn tao a tao kri, hăn khâl ngih Brah, jêh ăn gâp gĭt lor, gâp gĭt សប្បាយដែរ បើសិនជាលោកគ្រូនិងភរិយាចង់មកលេងនៅទីនេះ យើងស្វាគមន៍ ហើយប្រាប់យើងមុន យើងនឹងនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅក្រុមជំនុំផ្សេង ទៀត។ Ăn Lu Kru Naret. លោកគ្រូម៉ៃណារ៉េតដែរ បើសិនលោកគ្រូចង់ជួយមក សូមស្វាគមន៍ ហើយយើងសប្បាយចិត្តនឹងនាំលោកគ្រូទៅក្រុមជំនុំផ្សេង។ Email or call phone, just anything. លោកគ្រូអាច email មកខ្ញុំ ឬទូរស័ព្ទមកខ្ញុំបាន។ Yeah, help us over here. You want to say something? Yeah, I want to say something. I think all of us thank John, Pastor John, for his hosting, for the good program with the help of everybody else, and just being together as Christians. It's wonderful. And as a pastor from, I don't... Enjoy. No, yeah, no, the other one. Sothea. Sothea, yeah. He said that we should rise and shine, and I think that's true of all of us. Whatever church we go to, we want to rise and shine for Jesus. Yeah. Amen. And you did that today. Yep. Thank you. Yeah. Nâng ai, kôranh nơm nti geh nau ngơi ntĭnh đah oh mon kon sau. គ្រូមានអី កូនចៅ ដែលបណ្ដាំកូនចៅ។ Lor lơn gâp sĭt lah ueh ma Brah Ndu. ដំបូងខ្ញុំសូម lah ueh ma kôranh nơm nti John rom hên. អរគុណលោកគ្រូគង្វាល tât râng nau tâm rƀŭn nhhơr ngih Brah, gâp maak ngăn. Sĭt lah ueh ma lĕ rngôch kôranh nơm nti, nơm nti tă bri Drôn, គ្រូគង្វាលដែលមកពីស្រុកខ្មែរ មកពីស្រុកឡាវ êng êng, California. Nar aơ he tâm gop nau mbơh sơm nhhơr ngih Brah Ndu. ថ្ងៃនេះយើងជួបជុំគ្នាដើម្បីអធិដ្ឋានសម្រាប់ព្រះវិហារថ្មី។ Lah ueh Brah Ndu, đặc biệt ma John, kôranh nti, dăn Brah Ndu kơl may, ur may, kon may, đặc biệt ngih Brah. លោកគ្រូគង្វាល ទាំងកូន ទាំងចៅ ទាំងប្រពន្ធ។ Kan oh mon lah jêh, Brah Ndu rvăt ngih Brah ma mham Păng nơm. កិច្ចការដែលបាននិយាយ ព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គទិញពីឈាមរបស់ព្រះអង្គផ្ទាល់។ Yêsu sắp đến, con thấy. ទឹកមួយដប។ មកដូចយប់មកទេបង។ Thầy, ngap con. អរគុណព្រះ ថាអំសប្បាយចិត្តដែលលោកគ្រូគង្វាលនិងគ្រួសារបានអញ្ជើញគាត់ ហើយវិហារដែលសំខាន់ ព្រះអង្គទិញគឺដោយឈាមរបស់ព្រះអង្គផ្ទាល់។ Kŭm bân rŏ lah nau. Nê ngoai gâp lah ueh ma Brah Ndu, Kôranh Brah, Kôranh Brah Ndu leo, ri gâp lah ueh âk ngăn ma kôranh nơm nti អរគុណព្រះ។ Lah gâp tâm jê̆, ri blah gâp mâu gĭt ôh gâp jêng pah kan ma Kôranh Brah kơt nđa. Ri gâp say nau khlay nau nti păng, ri ntơm bơh mê̆ bơ̆ gâp, jêh ri ƀon lan gâp, jêh ri lĕ rngôch phung chroh ta bri kô. ពិសេសខ្ញុំឃើញគាត់បង្រៀន តាំងពីឪពុកម្ដាយខ្ញុំ ក្រុមជំនុំរបស់ខ្ញុំ ហើយនៅថ្ងៃនោះបងប្អូនផ្សេងទៀតដែលគាត់បាននាំឲ្យចេះផ្សាយដំណឹងល្អ។ ហើយ trôh nar aơ gâp mâp păng jêh. Gâp mâu hôm blao lah. ខ្ញុំមិនដឹងនិយាយថាម៉េច ព្រោះសប្បាយចិត្តមែន Ri gâp lah ueh ngăn ma Lu Kru John, ri păng gĭt nê mân. Ri nau tâm năp tâm thuôk. បើសិន lah mâu geh. Kôranh Brah gŭ